Oh, ma l'è stà cald incuà, ma dal rest a sem dai sò dì. E po, se no, mo cume avressia fat a scar tuti i fasò? Ciao, Pirin, l'è un pez che no te ved. Vemo, ora che i se ved. Oh, a gh'ea propria voia de far do ciacare. Do ciacare? Mo se sem visti ier sira a l'anguriera. Mo questa l'è una question diversa, difarenta. Sì, sì, la question l'è che a te rivi semper a l'ora de zena. Mo oi, vot che a riva a piat lavà? Mo cui? Mo no l'è mina rivà l'ora de sbarzlar i fasò? Oh, i fasò! Ah, adès al taca. Me nona la me preparava un bel piat ad mnestra de fasò cuant che a gnea a ca da scola. Che bon che i era! I faseva una pel d'un dida. Stu chi al ga semper fam, ma adès al cunz mi. Oh, a i ò una fam! Adès at la cav mi la fam. Tacam a sbarzlar chi fasò. Mo i è bel pront, a ga pansà al sol cun tut al cald che a gh'è stà incuà. Vot che a diga quel? Cosa? Adès at sintrà cald che a vien s'a stan un alter poc. Mo intal piat mia nona la meteva anca una cotga. Adès a te la dagh mi, unta, tra copa e col. At vo i fasò, eh? At vo i fasò. Adès a te la dagh mi na sbarzlada. Più a s'arisan pensà a na roba csì, aver incuminzià e po piantar lì. L'è un lavor forsi d'na smana, adès che i à finìa de far la campagna. Bona zent, l'è tut un su e zò. E se a ves propria da cuntar, a no se fa che strabucar. A s'è infin priv d'andar a zonzo, perché in sl'Arzan Vec a gh'è l'Isonzo. Quel camarada predial. E dir che a tiren inanz a tacar la ferovia, i à da sol un spianz. Mo se ac salta i lunari, andarem par sui binari. Vedar tantar a sen stimà con tuta la giara che i à mnà. A se vlean far far la fotografia con la giara in man par maravia. La era una roba fin trop bela, 80000 franc ad giara in Valzela. Ma se questa gnirà, che al vaga ben giarà. Cuant che a sarem a sta primavera, dal passà a s'in parà più vera. Acsì tuta sta bona zent, ad sicur i sarà cuntent, che a vien fata una roba bela. Tira e dai la zirudela, l'Arzan Vec che a gh'è in Valzela. Stè a sentir cus che a gh'è in Valzela. A caminar a ghe vol più spec. I s'à giustà al nostr Arzan Vec. E nu, tuti alegr e cuntent, a ghe fè i noster ringraziament. Bisogna sentir la maravia, da Valzela a no andem più via. Gnanc par una fortuna bela e fata, gnanc se i sbrusa la savata. A gh'è po tuti sti proprietari che i ga da sbrigar i so afari. I sent a dir, finalment adès a se pol andar par i so interès. Par mi, an gh'è nissun fracass, se s'aumenta un poc il tass. Basta che la dmenga da matina a se possa andar in barachina. E tuti sti zuvnot che i se dedica un poc a sport, i cor a pie e in bicicleta, i s'ingrassa ch'a par ch'i teta. Sia bruti e sia belli, chi dis anca lor la so ragion. Chi tusadi a la maschieta o a la garçon, e tut il sir, in toilette col so grumbialin, li va a far il so girtin, ma bisogna veder in che maniera. Al par semper al dì dla fiera, e tuti stil veci la matina, che za, lor li va a messa prima. Ogni tant li se volta indrè. Era, cmar, che al par propria marciapiè, in Valzela a tut andar, a no sent che a cantar. Avem finì da strabucar, acsì tuti i stradi la so giara, tuti i boem la so zimarra, tuti i re la so regina, tuti i dotor la so madzina, tuti i pes la so padela, tuti i bus la so trivela, tira e dai la zirudela, l'Arzan Vec a gh'è in Valzela.